Chhôh chai na na a cha ti hu pua kha a vaw la ta a pai hei pa ho hei ma sa na nau zu he tha lia pa thi ti pi si tua pa zu pa ha na su va pei ra lia. Chakhecha, he kha heta ama chapaw heta pange sa pi ta, i daw chari zaw vaw pha la he pang va heta, a ve aw ne vaw pa lei lai aw va cha khi la khi. Cha daiti me kha zawn hi ve hi pim tam va heta, he le hi thla su le ta bu kha cha hmâna hi vaw pathu lai aw cha sa, a vaw tlô naw zaw ka maw khe sa ne vaw tlô thu. Ngala he sa lam daiti la ta vaw fi pa aw va vaw châ. Chakhecha tahmâ hi i a mei paw i za ka la le ta naw ve pa thla. Nei theu nei le ka ta, i khizaw ri thi na va taw heta ama pasa lien chau ta, ne vaw fi fai heta, atahmâ hi ama ra la cha maw sala, tle tla pa rai na va ta, thi va cha ta i lo bo bo na va, a theithlana lo bo bo na va program hi, chau kho tawhta ma za saduthliena maw taw haw ta, thla za cha khi ta, i ma i daiti hmâ aw ta, ama khei pa fa na zaw a nei hi vaw tlô haw, a nei hi July thla nei 15 nei va, 2016 nei vaw châ ta. I tahmâ hi daiti ma vaw hmâna aw hi, ki hi ta i chairperson hi vaw cha ku pa hawn ta, i pathuna thlania vaw châ va aw hi ma cha ngaw sa, a vaw châ aw. Khai tawhta chau kho la taw hi ta daiti hmâna ka vaw aw ta, cha khai tawhta hlopa Sosai chau kho châ aw ta, cha khai na ta. Ki ma taw ka ta Khazan bi chu ta a rina na ta baohna awna ka ta am daiti am vaw pa ha sa aw va hi su le ta mam ha nu ka am vaw pa châ aw va a vaw châ aw. Chakhecha, atahmâ hi ma daiti zaw ma vaw thu pa lai aw vaw châ sala, am daiti am vaw pathuna aw hi ta ma cha ngaw sa chan ta, am vaw pathu aw châ sala, ma hi zan cha ta vaw khu ha. Ama la am daiti be lai ma la. Hallelujah, hallelujah, runa zaw, palôh palina zaw tu tla ki ma ma chawin paw, a hru ma Khazaw chu nu cha, bi va am cha lawna maw cha zawn cha zaw ri tharaw maw saw. Va bi va na saw Davida khawpa chang ta mi na thei thla chi ta hor bi va he, he chu ka zaw hi aw nu zaw hi van ta zaw na le bi va hem chan zaw bi va nan ne cha ei chi ni thei thla chi ta, he a khu chi nan daiti le bi va he Reverend Bie Rei mem paw bi khu chi mi paw cha bi va. Nama Khazaw ta daina ta hawm var bi va he za ku la le bi va, nama la body ta bi va cha cha a theithlana aw heta, chu kha na ta aw nu haw ta bi va progress sa pa ta nama le ta em chang bu sa law ma hor ta ne he la nga saw ta bi va. Cha nan daiti zaw a tla baw ta bi va, khizaw a bua bâna va, a pala chi kang law tawhta bi va tlu thei aw ta ni pi va na maw cha zawn cha zaw ri thar maw saw. Amen. Hallelujah, paw, hru van klu chun cham cha law mi se, tahmâ hi su le ma va, he mene sia sa he va bi va, e ma va va cha va, em paw cha va, em paw cha he bi va. Ama char bi va he a theithla aw ta, he sia sai chu khaw rim tu thei cha bi va he vaw cha, ata ni su le bi va he a theithla aw ta lu vaw baw ta bi va he, ama paw bi va he, ama kaw, ama chu le a kaw sa pasai lai na va a tun zaw dia a theithlana chi na ta bi va. He bi va sa ka nei sa ka tu zaw dia bi va am pawl le a lawna palâsana sa nei he a lo bu vaw cha nge ching a saw ta bi va he a lo bu tu va, chu khaw nu chu le bi va nama ta ru pa har vaw Paula, he Johanson bi va, Siasai va, Samu sa chu le an baohna vaw tu saw saw ta nei bi va na la cha bim cha kaw he. Va bi va cha di sei cha ve ta na hi im service bi va pathu ba ma vaw chu nge ching a sar bi va, chaw sawm pi he bi va cha nei ti a sa tu di ta cha, Peter nama thlar na lu li hru le cha hawm var na im cha hrua nge ching a sar bi va he, cha nei ti vaw hma tu aw va. He la paw taw cha sala bi va he, em pastor va a pa kam pa le vaw hma la hem daiti a thu taw le cha ta, nama thlau ta na chi pi aw ta, na em che su ma thlem kaw cha. Amen. Chakhecha tahmâ hi hlopa Sosai chau kho tawhta tahmâ hi hlopa, bi va palôh palihna vaw na thli va vaw châ ei. Chakhecha tahmâ hi Khazan bi tawhta a châ ta, a hlaona ma vaw hnei awpa vaw châ sala. Khazoh bie mei kha, reina vaw hnei sa sala. Luka bei 14, tlâ 5, Marka bei 14, tlâ 8, tlâ 9. Chanô heta a tao theipa a tao he, pabu awpa ta ei pôhpa he sathaw a thu chhielie pa a châ. Hmeiseihta ta ei cha chho ei, khizaw zydua liata thâtihpha ama chhona su lia maih ta, he chanô hmotaopa he, ano a thei thlâh nawpa ta, ama reih lymâ hra aw, tah ta. Anei, he su lia heta, he July thlapa vâ, nei 15, kô 2026 vâ, maw daw 8 liata keimo zydua he su lia heta, he a vaw hmô pi ta. He nia khô fa he vâ ma kô cha vâ, Reverend Bie Rei, khô chi ma pô he a thi thlâh na lô bei bei aw ta he su lia he ama vaw nei heta, nama palôhru liata nama pachâ zo aw chi ni aw tah he. Pangi sa vâ vaw cha ta, bi zo si ra vâ cha. Chavâ sa ta anei, he liata ama vaw ti heta, a thi thlâh na lô bei ta vâ vaw cha ta. He anei, ama mei pô he, a so so vâ, kô 84 tai ta khizaw liata nia vaw khei la kha ta, he khizaw ri thei taw ta vaw fi vâ cha. Cha ti ta, a thi thlâh na ama ta nei heta, khi khô ra khô liata vaw pi la vâ, mia fo ri cha zo na ta khi fo zo aw aw ei ta. Cha len cha ta, ama kô a vaw ri aw vâ na, ama vaw thi thlâh na kô a vaw ri aw vei he, kô na nei, kô na nei ta he su a vaw fi pali lai na vâ, khi na ra lia aw na zo to za si ku la liata pachâtuh a cha nei ta, a za aw lai na zo, thâtihpha za chei lai na zo, zai kô liata thâtihpha za vaw chei lai ta, he su za vaw fi lai ta. Cha cha ta, anei he heta nia fi fa he vâ, ama mei pô heta chaw fo palôhru vâ hluhpi. A ei vei cha liata, he liata, a hluhpi ta phone ta, a pe vâ ta chô kha fanô hi no zo dun he ta na ta, he so sai khi fo zo, khi khô heta he a thi thlâh na aw vei he, ama palôhru liata, ama ka thi lia heta hluhpi a vaw cha pai aw tah he, ma na bi si vâ vaw cha ta. Cho ho chon cha ta anei, keima mei pakha dum hei taw chu heta a vaw ri vâ hluhpi za, anei daihti chô ta cha vâ heta a lu za ri khai thai vâ cha ra vei. Chavâta he lia heta vaw mei ti ta, keimo he liata ama aw na nei vâ US lia heta cha maw sala. Ama pô he October thla nei 1 vâ, kô 2023 lia kha ta, aw nei vâ pha hluh member ta chô nei lia heta. He ama mei no nei heta he thla cha na vâ vaw hi vâ vaw cha. Cha khai taw ta, ama aw na nei liata thapi ta sai nei heta. He Khazoh bie ta he pachhana he ma fi khai he aw vâ na pi mua sai tah he ama sai nia he chai vâ vaw cha ta, cha zaw chu cha la kha, he ai chai ta ta. Khazoh bie ma aw nei liata nia vaw pachi ta, cha zaw cha vaw hmâ pi ta. Keima mei pakha taw heta daihti vaw hmâ tu vâ, pastor vâ palu pali na nei nei tah he cha ta, he ama za aw cha ta ta. Pastor vâ te thao na heta, ama lu nia chan ho vâ ta, thla za nia cha vâ ta, cha za keima ta ama thai li aw vâ, a na chei tah he kha ma cha ta khe cha, pastor ki he na ho, a rai cha kun ta, a rai khe cha kun na he, mission rai lia heta aw ta, cha cha palôh he na vi nga sa ta, a vaw fi he, kô na nei, kô na nei heta pachâ tah ta, palôhru heta vei ra la he, a tu pari nei tah he na chei tah vâ cha. Cha ra sala kô kha palôh ei patlao cha. He liata vaw tlô he, he liata fa mei no zo, a fo no zo, ma khi fo zo cha se, aw na nei zo he cha sala, ei pho na kha heta Khazoh bie ma fi he thi aw he, a khei che maw cha ta. Ei palituh zo maw heta, a fa mei no zo he thâtihpha chei aw ta, cha cha a palôh tlâh ei pu cha e, tah he na chei che ma tah vaw cha ta. Cha cha ki a palôhru liata, ki ta a ei ve ta ei vaw thi lai vâ, dum hei ka vaw cha ta. Chavâ cha ta anei he lia heta, ka mei he lô bei lia heta ama vaw ti heta, he a cha he vaw mei pi ta. A to pau he ama khei va chai vâ vaw cha ta. A thla su lia zo ka ta, ama ri che ma ka sai ka vaw cha. Ki na ta chô kha la, a bie na ma cha ku aw tah vâ na ta, hei tu zo dun hei ta thâtihpha chei maw vaw tah he, he mei pô ta he lô bei liata vaw bei pa vâ vaw cha ta. Anei he he, ama a khei chô liata. A vaw la, a palôhru liata a vaw ao chaipa Khazoh bie chô vaw châ ta, a nei ka mei liata vaw chhi zaw chô pi heta, a palôhru liata, nia chapa hi a na tao hi vaw ri khe ta. Chavâta lôbei beina hi biehrai liata vaw mei na heta, mei na mei thyu la heta vaw ao ta. Chahawh chata, Israel mei ti la pi vaw chaka i ta, Khazoh chi thana vâta, Zawdâh chava a vaw chaka liata, a lô ti li chô liata vaw fei ta. Cha khai to ta, khona Samuel châbu bei 7 chô lia kata, Ebenezer ta va, lôbei ka, Philistina nata, a dona lia kata, pahnina ama tei hi vâ kata, Khazoh hi pahnina nia pi tu na chai, tao kata, a thi thlana, lôbei zaw ka, ama bei hi va cha. Ka Zawdâh chava a vaw chaka daihti na Khazoh va heta Khazoh hi nia chi thyu tu na chai. Khazoh hi kô pachâna chata, a tei tu mai ko hi nei a chi na chai, ta pao kata, a thi thlana lôbei, ama bei va cha. Chahawh chata, Zakaw chata, a thuna bei kian bei charu lia kata, a u ta chi va kata, a vaw ra ta, la pi liata vaw ri ta, va lu chau zaw, a vaw hmô na kata. Khazoh liata thla chata, bi zaw tai ta, chahawh chata, su, va fi lai ta, a vaw ku pakhu hin na kata, he hi Khazoh ao na su ma cha ma hi tao kata. Khazoh va ei na chai tao kata, lôbei zaw, a vaw bei va cha, cha cha, ama khai liata, ama vaw chapai lai ka la va, ama khai chô ta, mau thi li ao ta, ama vaw tu va, vaw châ ta. Chavâta chata a nei hi, chahawh chata a nei liata, a vaw chi va, ama lao ko no pi heta. Ama paw, lôbei beina liata, a vaw chi tu no zaw pi heta. Ama kô cha ri ao va hlu pi zaw ao ta. Chahawh chata chô ko zaw palôhru liata, a ao. Chavâta a nei hi, ka mei ta cha, ama haw heta nei nei kha vaw cha mo pi la kha hi ma niam vaw cha pai ro tao hi palôhru liata. Ma khô ko la ao hi vaw ri khai nga sa va cha. A ta ma biehrai Khazoh bie ma haw kata. Chanô cha. Ama na a daihti liata tu ao va na vaw tu he ta. Chanô hi a tu thina kha ta tu he ta. Na a nei na ki hi, khizaw to heta, vaw khô mo pi la. Ma tu ao tla liao mo la, kha ma thi thlana heta, niam vaw ri va ao va ma na. Tao hi, pachâ ngai to ao va, a cha. Chavâ chata hi liata nia vaw chei cha, kha ma cha ta khe cha. Ama Bei Zisu Krista ta hi cha, chanô cha. A tu thina kha ka na a vaw tu he ta. Chavâta a nei mei paw hi liata vaw, hi liata palu, hi lôbei a thi thlana vaw tao hi. Ama khizaw liata a vaw khai chô ta, a tu thina kha ta a vaw tu haw zaw du lu ka a nei hi. Hi pachâ pakhu ao ta a vaw chei sai ma cha. Chavâ chata a nei na ki daihti vaw tlô mo sala. Khizaw le heta na ki hi ama tu thina kha ta, Khazoh cha heta ama tu haw ma tao hi na. Ama tu va ao tla li khe cha, ama tu thina kha ta, tu li va sila, a pasai pa i li va sila. Dai thlau ta ma ao cha khe cha, ama ri va ao tla ve. Chavâ chata, pa bi ao, ta Bei Zisu Krista pa bi ao, ta fa tho vaw thu ta. Thei kha zaw ta la, mei pa ti i ta, ma tha na ma za zaw vaw pi khai li ve ta. Ku na nei to ta. Khazoh cha ta, he ao ka a tu chi zaw ka ma ta. Ri pa siu so ta, a vaw ao lai ti nei ta Bei Zisu Krista ta vaw ri cha. Hi chanô kô hi. Khizaw a ao chô zaw du le ta thâtih pha a vaw ri le heta ama kô hi. Ri pa lo ma na cha ze, tao hi, a vaw cha. Chavâ chata, a nei na na ki hi su le ta, a vaw no zaw chô pi heta. A nei te, ama khai le heta. Ama kô hi, vaw hi lo ma ro ao ta. A nei lôbei, a bei tu va cha sila. Ama mei paw lôbei le ta ma vaw va heta, cha cha palôhru le khai su khô sila tao hi vaw ri khai. Cha ve la le ta vaw ri khai nga sa cha a nei khizaw le ta vaw ao Khazoh ta. A chuna hlu pi chu ta na ki hi khizaw le ne vaw fei ta ne vaw pa pi ta. Cha len cha ta. Tho ma cha bi zaw mei ti heta. Server cha ta tu zaw du lu cha, nei nei kha fo phu ho na mi na ka khe ze ta. Na, server cha ta tu mai ko lu hi, a li de khai va cha e, fo phu ho ta mi phu na zo khe ze ta. Thla pa la am hei li ku cha, cha zo ta, am hei cha ta, na na ki ro ma tei na va cha e, ri tla va cha e na. Chavâ chata a nei khizaw le ta daihti chô ta, man hi chô le hi ta. Ka mei hi, ma server la li hi pa cha li va sila. Khazoh la kô le heta, nei te tu he lo ma sila. Cha cha na ki cha zo ta ama thi thlana ao va, ama phu thai ao va cha cha e. Server la kô le di cha khe cha, khâ ma ta ka mei khizaw liata ama rei va khodi ka cha ta cha zaw ta ma beina ao va cha vei. Chavâ cha ta a nei hi, ama mei paw hi khizaw liata vaw ao ta a thi thlana lôbei. Chavâta ka mei Khazoh ta cha zaw ru ta cha cha, khâ keimo Khazoh cha ta lôbei a cha, cha zaw ru ta cha ta khei za, na na ki hi na ma cha na, na na ki hi ma cha, a li de thai, ama thlo hi cha. A nei khizaw liata Khazoh va pan hei lia cha khei za, khizaw lia di hi, ama thâtih nei ri ta. Ama mei paw hi ta, kô 80 ma, kô 90 ma, kô 100 lo ma. Vaw cha pi ta, cha cha chau chi na cha. Chhâzaw hra liata, khâpa lôbei ma bei tla khua vei. Chavâta cha ta, a nei khizaw liata, hi kô zaw kho hao cha ta, a thi thlâh na di hi cha liu sala. Chhâzaw cha ta, Zisu Krista ma ngiapâ li khei cha, vâhra liata na ki khâ hma ta lôbei ama bei aw aw vei, na na ki ama paw chu ka, khizaw cha ngalu hi cha pi ta, chhâzaw khina hra liata, a nei cha pi. Chavâta cha ta lôbei pha chai cha, na hi na na chai na, Khazoh ta cha hnaw chai cha, na na ki hi ma cha. Chavâta cha ta ma tu ma khei na zaw du lu chu hi, a nei khizaw lia di ri va cha liu sala, chhâzaw hra lia chu ki ta, ri lo ma awpa, ama hei awpa hi, tu lo ma sila. Ama kô hi, a li su na ta, a va su liata hi ta, ri lo ma awpa, a nei hi, cha no ho hi ta, ama tu thina kho hi ta, tu sila, ama khei na chô lia hi ta, lôbei pha nga sa va, a bei tu va cha khai sa vaw to, hi a chao ta, tha mau tlô thi cha sala, tha mau tlô thi cha ma zaw du cha ta Khazoh ta thi ta bau na pi mawh sy. Amen. Cha khei cha, tahmâ hi, bau na on ta, daihti vaw ba ho sa va vaw cha. A bi la le thlachhâ hi sa vaw. Hallelujah, ngiachhiena nata kô pachâna châ liata kha kô ngiachhie tyhpa, ma Beipa, ma Khazohpa. Atanoh, ma kô châpa, Reverend Bie Rei hi lô phi pahai na lô bo, a thi thlâh na lô bo, bo na daihti program. Nama lia thlachhâ ta nei lu pi ta. Ama cha pa ho sa va, atanoh. Chô ka fano hi na la thla la he. Na ta, liata ngiapâ la va, o nei zaw du chu ta. Lô tlau ta ta nei ma thi aw ta, na khei khina zaw na pa tei sa, ma cha lo ngai ta. Chô hon cha to Beipa ma daihti zaw me kho nei me kho. Na nei chi tho chi ta. Lô ta lo ngai ta ta. Rao na na ta, daihti chhâ taihta, ni chi tho ba ta, ma cha lo. Chô hon cha to Beipa a nei hi su liata bo chi pa. Me ma zaw du chu lo hi ta. Hi su liata me paw a thi thlâh na ta. Lôbei ma bei ho hi ta. Nei te, ma khen de hi to Beipa. Nama khina ha cha ta na ta. Ai zaw cha ta, lôbei pha nga sa ba. A bei tu ba, ma cha thi na ta. Ong me paw tu chi hi ta, nei te. Ri mai pha ba, nia pi tu ba, nam ta nia chao sala. Kô nia pachâ ta fo chapaw pakha di chu i liata. Nia pi tyhpa, paw kô châna. A nei khizaw hra lia di cha liu ta, chhâzaw khina ha ma nge thina pa ta. A fo chapaw pakha di va. Ma cha ta. Thei ta thei kraws chô liata pangi ta, ma cha ta thei ta thu hi va. Thina zaw pahni tyhpa. Paw chapaw Zisu Krista ngiachhiena nata. Nei te, cha len cha ta. Keimo châta, chhâzaw bu mau thi li awpa. Lôbei ma bei na su na cha, chhâzaw khina ha. Su a cha ta ba. A thi pa hlei sa hi ta na ta. Nei te, a nei aw ta. Thina ma chi sa na zaw, mei thi tlo na zaw, ri thi tu na zaw, ama to nei chu ta. Te thina pahnina. Thaw tlo na nia pi tyhpa na ta. Nama na ta nei te a kona ha, pha ba, nia pa tei sa tyhpa na ta. A lo na ta thaw pha na, pahnina ta nia tei pi tyhpa thlâh ba, chi thaw na. A kona ba ha ke nga, sao cha nei hi su liata. Lôbei bo bei tyhpa. On nei ba me pakha, chei nei ta na ta, ku ki liata o va, on nei zaw du nei ta tahmâ to chhâzaw vo o thlâh lo ma mawh sy. Amen. He a lei, he la Pi ta pathei pi, o sei si la, si tao va kua ko ve. He lialô pasa ma thi, chô ta ei ma thai pazy he, cha tai tu bei mia kô lia, lypa ta ei ma tu he o. Nô chu para khi zo he la, va kô o ma pi, ta lia chô na za u vei, thai na u kô so vei, si tua pazy, pa ha na su va pei ra lia. Lei mau tha rai a nia lei ta lai zo lo ei. Kei mau dei nia na thei tha lo bo lo phei paru pi. Ama chai ma to thei no chai pa cha. Mau thei na pa pi ta pa thei pi. O sei si la, si tao va kua ko ve. O sei si la, si tao va kua ko ve. Hi la ma ko tei tei na ta ko ho ka ta cha ko tei ta tho pa ku ta ga he ta che ta zo pa ga ta lu bu to ka cha thai ku li ta. Hi ga ni li su ta ma ga le ta ki pi la lo cha lo si la. Cha ho cha ma tu ka la ni ta ho si la a ha ho ta cha ko. Chi ko pe ko la zo chu ko zo nun ta ho ni zo mu pa ko ta. Ni ni ti tei ke ta. Ka zei la hi ta daihti zo a ma ke ta bi hi cha. Matu khei su ta, a kala ta cha ko tei ta, matu chi li phei ka a nei hi chu ko la to ta pa teu ti ta, ma bo tu ba cha ta. Hi haw ba chi ta zaw pa hai ta, lo zaw bu vi hi, ma palôhru lia ta. A tu tu naw pi ta, za tu ba lai zaw pi ta, a aw cha. Maniah pa ha phai pa, ma nu tlao ma, ma paw tlao ma, unaw tlao ma. Ma khi lo nei ta, kaw maniah pachâna ba na ta, am pachâna kaw zaw. Pachâ thi, pathi hi ta, palôh papai na ta, hei tu nu zaw ka ta, am palôh ko le, aw kaw ta. Taw cha ma ri tle le law ma haw ta. Thla si zaw cha, pe thao haw sa la, an hia hei na aw le maw sa la, am pathi pa dia ma ta, to ta, a thi thla na, lo zaw ka baw ta, tle thla zaw, pa hai thu ba. Daihti hi, ha na baw cha ta. Cheu ko la to daihti le ta program ka na mei khe cha, me thu haw ta, cha pe ta. Hi am mei po cha hi ta ta si la, a thi thla na cha hi ta. Hlo me nei chu ko to ta, am pa tu so au ta, ka ka. Me kho ni hi po pa so so cha ta, cha am no chi khai na ta, chu ko la to ta. Bie reina po hi ta, cha khai taw ta. Am me ni ne ba. Hlo ka pa so so ta naw thi na, po ni hi aw. Cha khai taw ta, chu ko cha ta, a i ha ta, thla chan hi, hu tu pa, ong sui, vaw cha. Cha khai taw ta, solo kino Bethlehem mara vaw cha ta, ani ka zen bi taw ta, thlo pa to na am nen hi aw ta, hu tu pa lai thi. Daihti cha na le thi ta, am daihti zaw cha, pa cha so na na ta, ni dei cha, thlo cha, hu tu pa, bo ko, hi hi ani, am daihti zim ha lai na aw, aw zi, am program ka vaw cha. Chô lâta hmo a ypa zy liana châta nama palôhrupa kha cha pachâ teh u. Alei liata hmo a ypa zy liana châta pachâ leipa ta. Rao na pahry ta nama luah hra aw. A cha bie thai na ka zy ta thi ta bawn han pi mawh sy. Tama he nai thuna cha cha. Khela, daihti, bie lam hau, mei sei sila. Ngiachhiena ta kô pachâna a ni bie liata a paw he kha zy chu ni chai. Na photo law he nama ta kô mei cha zy ta, he khizaw liana he ta, lâpi pha vei vâna ta, ama khichhie vâna ta, na khei hawhta ma aw lei chhao zy ta, na zaw ngiana cha lei ta zaw ngiana zy ta. Liana he ta paw chu ni chai, nama chha ru la to ta kô châna a zawna zaw, awna zaw he, a lâsa hi aw ta. Chang ni nai hi program zaw ma chhao zaw do lo. Thuna tlei khai he ma ta, na mei cha zaw, lei thai aw sy. Nama cha lo nga sana paw chu ni chai. He daihti he na, ama tla na ma cha sa aw chuna lei thla cha. Ama daihti he, a thua lei chan ta lei sei thai lei zaw ma sa. Khizaw mi zaw lo ni a cha ti Zisu mei thla chhâ aw. Amen. Chakhi ta zawpi a di he ma di hana ta huni khana ba a. Ama khai na cha no thuro ya lei. Haleluya. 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 Bie me ngia thai la mawh sy. Atahmâ he, hi hawh ni he ta, chhôhkha, a mei paw, a ni chai ta, lo be bena daihti liana he ta, chhôhkha. Thlahchhâna chi ba zaw, a lâna bie i awpa, thlahchhâ a hawh awpa zaw, tu awpa ta, ama vaw pu sa, ama vaw hawh ta, atanoh he, he liata a vaw thi law zaw, a vaw thi lei law zaw, awnanopa, la ma thlahchhâna zaw zy ba na he ta, atahmâ he, daihti pha ba, mane a ku ba tu ba, a bie ba kha zy mei he, ri thai ta, a maw saw. Atahmâ liana he ta, a lâna bie ri ta ti he ta, ama lâna bie zaw he, a ti sa khao thai lo lei ta. Chavâta, he a lâna bie ri na cha he ta, a mohsa ti ta, zawpi lâ liana he ta, a lâna bie, a vaw ri hla na he ta, he chhôhkha, a phone na zaw, a pe na zaw, la hla la ra a va phone na zaw du ta, he a mei paw, he chai ta lo be be awpa, he kha ama vaw châ khi ba he. Ama daihti zaw, na na hluhpi, khizaw liana he ta, ama khizaw na he ta, tha pi ta, a ku cha hawh na ga za ta, atanoh he. Hi hawh ni he ta, kha ama vaw châ khi zaw he, ama vaw tu pha nga sa ne, ama chô lei chhôhkha, a phone no zaw, du chô lei chu ni he ta, tha pi ta, ama vaw lo he, vaw cha ta, ama chô lei ti mi he ta, kho ma ra. Na mei la chu he, a la na bie, a cha kha bie he, na ma tu pha na zaw, na ma kô cha ni chi na zaw he, a ri he ta, ri khai ti thai mi ne, a ri lei he, pu ka la mo lo ra, a ri zia zaw kha, vaw thai ti mi ne, vaw cha lo i ne ta kha, vaw ri khai ne ta, chavâta, atahmâ chu he. Khizaw ama ngai ku na hluhpi cha ta, ama chhôhkha cha ku na hluhpi a cha he, a ni he, he daihti liana he ta, Christmas kô chi zaw cha lei ta, a to za, pakhaw pi kô chi zaw cha bie, chhôhkha ta liana he ta, thla châ ni he, tu awpa liana he ta, awnanopa zaw du a na ta, chhôhkha la lei zaw du chu ni he ta, vaw pu khi awpa chu he, ka chi ma ta nga sa kho ma ta ke za, khizaw ama cha ku ni he ta, mane cha ti tu ha va ni he ta, rai kô khe kô kha aw thai va, a ta va ni he ta, o khu ta va ma tha pi ta, ka chi tha pi ta, cha ka ha la za, Abeipa Khazohpa ngiachhiena hmeiseihna vâ hi ta, Krista ngiapâna liata a y tuh na zy hi, ano hi ama awnanopa su na nei ko hla, Krista liana hi ta chhôhkha châ pi ta, kheihna a lapa ta, a châpa ama châ haw haw na hi ta, atahmâ chu hi, a vaw thi pa chu, a vaw thi lei pa chu a châ lei ei na, chavâta, nama kyhpachâ ngiachhiena hi na, tha pi ta châ ta, nama zy, mania nama ku kha na zy hi, tha pi ta a vaw pachâ na hi zy, a palôh ko ka ta lia chu na hi ta, keima zy, nama tu pha na zy hi, Abeipa Khazohpa ta nama ngiah na zy haw ta, bom na cha pi ya na ta kha, ei lâ na bi na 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 ta, a kha cha na chu kha, a vaw châ ta zy pi la kha, chatawhcha, ano hi, sosai u no la to zy hi, sosai zy hi, ma famei ba no hmeiseih, ma chhôhkha hmeiseih, khi khei la ra aw zy hi, keima khei ta hi ta zy, kei zy ei lâ na bi ri na cha zy hi na, a daihti, a tahpa ta he, a tahpa ta hi na, ta ba tu hi ta, a vaw kha sa haw, chavâta, a famei no zy, chhôhkha zy tu kha, a vaw ki kha ei la, ta ba kha, kheihna a vaw lo ta, cha ha la, khizaw liata ama chakuna hi ta, mania cha li, thina ta, mania cha li. Chavâta, a vaw tao thi lei pa chu kha, ama kyhpachâ ma tha pa pho na hi, ama hmei ma hmô lei ta chu kha, Krista liana hi ta, thlahchhâ ma bu na hi, a chu zy na, ei lâ pa la ei na, to zy, Pastor Debori po chu hi, la hla pi to ta, ama pakha, Mary Lila to ta, ama famei pa ta, ri thai ta, ama so. Chavâta, ama meipa thati chi ta hi, nama pahno chi ba, ki chi ba, a vaw châ ba liana kha ta, ano hi, daihti a châ na, hmeichai ba, a châ haw ba na hi ta, kha cha haw na zy chi hi ta, hi ta hi, a vaw palâsa khei ba kha, vaw châ ta, ama hi, nama pahno chi ba haw na hi ta, hi a meipa hi, misi a vaw khei chi ma ba, pakha vaw châ ba ta. Chavâta hi, daihti liana hi ta, ama hi, Khazohpa liana hi ta, a vaw kha na ta hla, a vaw pi pa thei na kha ta, Khazohpa ta, a khei liana hi ta, a vaw pu lei pa hi bi hi, Joshua be kia na. Ha, chi ta cha, a bi le na la pi ta, a kane he le ta, mo te thi tu pa, ang ko, a thi thla na ba, lam bi ri na thlahchhâna program le la bo te thi tu pa. Ka chana o la se tu ba in sa du chu le ta. Lam bi in sa ha ne ta ka ne ri chin chu le ta, bo ri chin ni khen ta. Atahmâ he, ma ma sa cha ta, ko ne lu ko no za. To cha he, ma ni pa la ba, hin za du lu ke ni ba ta, hi hoi ta daihti program he. Ang te thiu cha ta. Atanoh hi, thlahchhâna program, tuna cha cha le he, chap ta, nu a ve chin le ta, bo la sa phe be cha. Ang po he, a za phi la to he ta, nu i le he ta, phi ho ba cha ke cha. Nu be hi, pha ta no tu su hong ba tu hi, a bi ta ke ta, o chi ba cha, nu chu be. Kha ba kha ta ni an daihti, bo phi to ka cha ka la ka ta. A la na bi, a sa cha cha ta, ang cha la ne. Ta ba phi kho hi ta, a ma hi thai ba, a bi bi e, zai ta ba na chi ki ma bi se ta ba kha. Bo ri khe cha ta, atanoh hi ri ta thlahchhâna program tung le ta, atahmâ he, a lo bi, su na le ta, ba thi tu ba me ku ha ri le le ta. Re thi tu ta ba thi tu nung za du chu la le chu kha a la bi cha la ta. Atanoh chu le le ba thi tu chu kha nung za du la le a la bi cha la bi ta. I che a se tu za te bi re thi tu ta. Hi thlahchhâna program na a zu ta. A pa tu te tu za te du chu le ta. A la bi cha la ne. Ka zai ba ka chi pi mo i se. Cha cha, a ki cha cha o pi ne san da me kha ni me kha ri cha mo sa la. Mau tla na ko au pa lia ta ma pha la na ma pha la ma te ling za kha a la ka thia. Cha ta, nam zau du la le ta lam bi ma ri ni ta kha. Atanoh, chau ta, bo bai chak he cha ta. Ato cha, cha cha ho na le ta. Chau ta, bo bai. ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ကျွန်တော် အတိုဆုံး ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့က US မှာ ဆိုလို့ရှိရင် time is money တဲ့၊ အချိန်ဟာ ပိုက်ဆံဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလို ဆုတောင်းခြင်း အစီအစဉ် ပြုလုပ်တဲ့အချိန်မှာ ခင်ဗျားတို့ ဒီမှာ ရောက်ရှိလာကြတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အားလုံးပေါ့နော်။ အလုပ်ထားခဲ့ပြီးတော့ family ကိစ္စတွေအားလုံး ထားခဲ့ပြီးတော့ လုပ်စရာအများကြီးရှိရဲ့သားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ အဖေ အောင်မြင့်ခြင်း ဆုတောင်းတရိယာခြင်း အစီအစဉ်မှာ ရောက်ရှိလာတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ကနေ ဘာမှပြန်ပြီးတော့ ပေးစရာလည်း ဘာမှ မရှိပါဘူး။ Châhrasala Abeipa ta ma sau ta, ma sau hi ta thlapaw ha ne pi. Amen. Nama pô, a nei he, nei kô na ngaita pata, nei khei chi ngaita pata, mane to pachita. Hla za a rai tu pata, mane za ri pati thai zi, mane pachu ma aw. Amen. Ma khazia ta, ma daihti program zaw na si thaw pu ta, ma cha, cha bie la ta, ngai ba pi ta. Ma la nga sa ha bie la ta, lo pi ta, daihti a bu ha la ma ti ba, tei ku, tei ma zaw du, cheu le su ta. A lo na bie, ma cha ha cha ni. Cheu kho la to ta, ma kho. A lo bie ri le ta, pa tai mau ba, au pi ta, ma ta cha, cheu kho la to ta, daihti cha na ta. Ni dei ta ma hawh aw ta, pa te ti hawh ta ma ta. Cha pi mo ba na, kha pi mo ba ne ta ta, di hla ta, ni a hawh sali ta, ne pai hai di che bi chi. Mo kha ta ta ki a chai che ma ta. Ni dei te he a hawh khe ta pai bi aw ta ba ka chu ko to ta. A ho na, ma ni che ni khe ba, ma bo pa hla ba. Ma bo pa thi sa ni châhrasala. Thina khô lâ khô ma aw e, ma ta na cha khe cha. Thina khô lâ hreina aw ta ve hi, hi le hi ta, ama mo pa cha. Ama bi vo ba ta cha va, Zohana 3:16 le, ama khe cha. A hao rai na nge pa cha, chhâzaw hreina a ni aw e. Cha, chhâzaw hreina cha khe ta cha. Ani cha fo za lu lu hi thi thai khu ho pi. Chhâzaw hreina ama ni aw ta pa. Tu ta hi ta chhâzaw hreina ta pa hi Zisu bi ri pa ama vo mei na ta. Hi chhâzaw hreina a ta pa hi. Thina khô lâ ta chhâzaw hreina ta cha. Nge pa tu zau ne ne kha ama thi aw, ama thi khai to ta chhâzaw hreina ka a ri khê ka cha. Aw hi ta ri ya khê ta cha ki ma cha thi thai khu aw na chhâzaw ta a hrei pa ri ya ho na ta va ka ta va pa mo hi la. Ka me sa sa lu hi cha ne ne kha thi ya the aw va cha. Cha va ta cha chhâzaw hreina ni aw ne. Ta pa bi cha, ama mei na ta, thina khô lâ ta, chhâzaw hreina ka, a ri khê ta hi, hi le hi ta, ama mo pa fe pa cha. A ta bi a vo ri le ta, a thu na to cha ri khu aw na, thina khô lâ chhâzaw hreina a aw ne ta va, a pa la so khê va di ta ta, hi bi me kha di ta hi, i vo ta va cha. Hi ro cha a thi ra, ku do va chu cha a thi ra, châhrasala ku do va cha a thi du ta na ta, va lu cha va zao ta, Abraham ku cha la ama fi ki he. Cha cha thina khô lâ hreina ama ko cha. Cha to ta hi ro cha thi ta. Riethei pasana su lâ a tlô e ta va cha ta. O hi ta va ri cha mo ha la cha, riethei pafana cha, khu ho riethei pafana mo ta va la ta, bi hrai la ta, ama vo cha ki ke ta cha, mi ti pe cha a cha ta hi, hi le ta, a la pa fe va cha. Cha ke cha, ama pa nei ta, ama thi ra hi, ama thi nei la, khô lâ ta khô ma a e. Hreina na ta thina cha a ao ta ve hi, hi le bi le hi ta, mane a chei pa fe va a chai. Ama bi Zisu chu ta, a hao rai na nge pa cha, chhâzaw hreina ne, cha chhâzaw hreina a ta cha, thina khô lâ ta, chhâzaw hreina, ama ni o va kau hi, a ri khe ta ve hi, hi bi le hi ta, ama mo pa a cha. Pachutuhpa hra hi nei zao du hra le ta, ama vaw mei daihti ta le ta, cha le ta, me kha, a vaw la khe cha, a ding ko hi, a vaw la khe cha. Thina khô lâ ta, hreina a ao na ko. Thina khô lâ ta, cha fo a pa cha na ko. Scotland lâ le ta, ama hi thati pha chei tu va cha. Châhrasala nei kha Scotland lâ ta British a vaw tu na daihti le ta. Ama cross kha ama le ta a vaw pi hi, a pa chei la ta kha pachutuhpa hra hi nei thati kau kha cha, ama pa nei kha he va ta, bi chi ta a cha va kha ta, Kha thi na khô la ta he na a na ko kha, a vaw pla so khe va ta cha, a chu na to cha vaw ri mo nei sa la, a pa fi o va kha ta, cha le ta a vaw tu lau ma i ta, cha Scotland no, li chau le cha, Andrew Cross hi, a pi hi. Ama ko mo du ta na ta, hu la cha le no chu ta, ama mo du ta na ta, a pa ni thi te ra ho pi, ama chau va, ka zei va, cross ta, ama li chau le a ho ta, ka za ma ta, a du rai la pa ni thi ho pi te ta, ama a ra ta ta, ama ra ta ve hi, a du tha ti ri na le ta, ama mo pa cha. Sabo. Israel mokhu pi za. Ijipti chanu to ta, thu pe ta. La pi le ta. Nge chi na kau cha na chu le pala sa le no. Sa cha da nge ba. Ni am bo. Ni bo ni bo ba ba sa. Hi le ta bi ba ki ma. O bi be im ni ba ta bi ba. Ba sa ma no sa li sa. O im ni ba ta na ta na along na. Thau le ta na bang na sa ka ni sa ka ing ri ve na cha ma thi no ta bi ba. A thi ra bang na ni bi bi mo to ta na. Zau le sa mi ne tu bi bi che Yesu Krista nu ma sa na ma ta bo. Amen. Khitui na ra he la, cha zo su rai cha ve. Ama pathaih zy cha, khi zo he lo chi ta. Makha na ma ta ma si, pai tui ei chu ta zy. A hlo pa rai ma pi. Cha zo a pha, rona pa liana cha. Ma pathaih zy, cha rei na a cha. Ama sa zo ta te o ei, ama pathaih zy cha. Pachârôhna hiahri phu lei aw. He lei liata Krista moh vâta, pasana tuna zy. A sai pachâ aw vei, Salem Bei hia ko hia. Thapha luna ta a bi aw, cha zo a pha pa lia. Tui hreina y hei khu aw vei. Cha zo a pha, rona pa liana cha. Ma pathaih zy, cha rei na a cha. Ama sa zo ta te o ei, ama pathaih zy cha. Pachârôhna hiahri phu lei aw. Ama hnohta hla awpa ta, khizaw ma zy thei la. Hrona daihti phapa, eima hei chô heta. Abeipa chakaona raihria he, Zawsua chhôhkha hawhta. Chakaosuh daihti rei aw vei. Cha zo a pha,